Mandi fruts, vuê provìn a viodi cemût che si podin movi il cuninut, la cuninute e i doi poleçuts che o vin disegnât chê altre volte. Veju chi. Alore, inte bare laterâl che o viodìn chi in bande, passant parsore, o podìn lei impostazioni della barra laterale, proprietà, cambio diapositiva, animazione personalizzata, pagine schema, stili e formattazione, galleria, navigatore. Chel che nus interesse vuê a è la stelute che o viodìn chi in bande, animazione personalizzata. Se o frachìn chi parsore, si vierç un menù. Alore mi dîs animazione personalizzata. E chi al è dut grîs, e vûl dî che cumò nol è nuie atîf chi dentri. Cemût puedio fâ par ativâ chistis vôs? Baste fâ clic suntun dai disegnuts che o vin fat. Clic sul poleçut e mi si ative subit un plui. Se o passi parsore, o lei aggiungi effetto. Fasint clic li parsore, ce sucedie? Che o pues sielgi un efiet. Chi sot, entrata, al è scrit categoria entrata, o pues sielgi un efiet. Cuant che o cjati chel che mi interesse, chel che mi plâs di plui, a 'nd è tancj, viodêso. Si fâs girâ la rodute dal mouse e si pò movisi chi dentri, dentri chist menù, e nin a cirî chel che nus interesse di plui. Wow, chist mi plâs, sì, lu lassi li. Cemût aio di fâ par fâ partî il me poleçut? Al clic, doprant il mouse, opûr con precedente o dopo precedente. Podìn fâ ancje con precedente, al è indiferent. Trop aial di durâ? Pos decidi la durade. Perfet. Cumò podìn fâ clic su chel altri poleçut, i disìn plui, e nin a cirî une altre forme, che a pò jessi interessante chiste, opûr che chi, comparsa improvvisa, opûr viodìn spirâl, la forme di une spirâl. D'acordo, pò plasêmi cussì. Al clic? No, no al clic, se no o vin di stâ a spietâ e fâ clic cul mouse. Disìn dopo precedente. Perfet. Alore, cumò o podìn fâ la stesse robe al nestri cuninut. Plui, nin a sielgi une forme che nus plâs, viodìn se ancje o vin, oh, se o fâs clic al è scrit entrata, o pues ancje provâ altris pussibilitâts, par esempli percorsi di movimento. Nin a viodi stella a quattro punte, cerchio, luna crescente, cuori, uh, ce tantis robis. Provìn, provìn a viodi il cercli, viodìn ce che al fâs. Opûr la lune? Sì, ma secont me, sicome che lui al è inamorât, nin sul cûr, viodìn. Mi plâs. E provìn invece, ah, spiete, no al clic, ma dopo precedente. Dopo di chel che al è vignût prime. Cumò la cuninute, plui. Nin a viodi, nin a viodi ce che o podìn fâi. Aspira, no, chiste o podìn ancje cambiâle. Altri effetti? No. No mi plâs, enfasi, provìn. Rotazione, viodìn ce che al vûl dî? Wow, ce biel, sì, no cul clic dal mouse, ma dopo precedente. Ma se no lu fasìn insiemi chiste volte, con precedente. D'acordo. Cemût fasio cumò par viodiju che si movin ducj insiemi? Su la bare, la sbarre che e je ca su parsore, o fâs clic su presentazione e dopo inizia dalla prima diapositiva. Veju chi, nestris poleçuts e cuninuts, ce biei! E cun chiste, mandi!